Kapa. Nene slow vene shuwa. Esho no ngoku ponta me we. Anuko we. Anuko nene. Kutsu. No, no ngoku punta. Kutsu pangela ti. Longkwa ti choi. He ma tsu venyo. He ma tsu nyo. Lo ti su lo tsu we. Si lo tsu le tsu. Ye o shi ni chana. He ma tsu na po le. No ku no le ya. Kam kun no ma su su no ma. Ashe shi no na ya. Apkhun ashesh no ya tu mutbakh hai benda. Ki ba kilo ya ba? Mutbakh. Ye. No tau lo ki men chan la. Eh, itula mo ba. Akimi le itula mo ba bi. A doklu wa yo mo ba. Ti shi ba. Stroke shi puka ga shi ba na lo. No, la ki shongi la turu turu. The play of the day to mama. Ka o shi ba ma. Ito. So no, no. Oh no, tata, tata. Ai no, ko pa tu ta ko khape to na che. Ni ma yo ko mi ko slo. Oh no, vai, tu no, tu no. Hey, go, what? Tu no, go. Hey, ni go.